Ngo Ranju Mili. Ngo bun bukka, malot dan bukka dan ragamam lo bodopé ngo onurod janaisi. Hello, hello. Tatpadung ai. Dungkumsuné takamém ngo kumpasudung, ngo Ranju Mili. Ngulu appíngé Mising ao émna kala duda. Supak ngulu cinema ako sinto, Miro cinema émna, sodok légang ngom goksalíkdung stage talé sopé, je nguluk Mising cinema ba video clip sém ikolo okko okko agéré dudon, okko okko nguluk homoisa dudon, édé ngulu ajjouko ngo lumdudopé. So, kumdanna ngo stage talé sok duné nguluk ménggésunam, Bollywood lok action director, actor, nguluk Binod Kumbang kaimé kumríksudung, dokké nguluk Takam Mising Porin Kébalok, kíni kébalok AGS, nguluk Sanjeev Doley kaimé kumríksudung, dokké nguluk Mising cinema adné script writer, dokké director, nguluk Yaksa Kuli sirmé kumríksudung. Odokké takamém lékoda ngo gíkumsuné nguluk Mising réngamém, sé Takam Mising Porin Kébangké Golden Jubilee so, closing ceremony, dokké nguluk 8th Mising Youth Festival so, takamém pala gíkumsudung, to gíkumsuné takamém ngo lékoda kumríksudung. Supak ngom nguluk lupénam agér sém bitung, je nguluk Mising cinema kídí sém ikolo okko okko problem dan. Supak sin nguluk Mising cinema kídí sé okko okko bikhoi lo nguluk cinema kídí sé pis porila dusin ba okko okko lo agbai dubon, édék ajjouko ngo lupé namédung. Jehetu supak appíngké ayang kokki, appíngké mabanongka ki, nguluk cinema dé, Miro cinema dé, sodiya tokké Jiya Bhoroli bopé sé tinima arangso, appíng ngulu jagailo léngkanto, town dolung appílo ngulu gígola léngkanto, nguluké team gíla, ngulu iné gísula cinema dém léngkanto, so takamé ayato, odok légangé appíng kolopé mépola asin asé lékdung, aru nolu sin lékko ajjoupé lékko yapak pilíkbitéi. Appíngé cinema dém katoi. Sékoi sékoi kamada mílo kalangku, ngulu aru screening dodang nguluké cinema dém léngkanyé. So supak nguluk topic dopé gídung, nguluk Mising cinema kídí sé okko okkolo pis poridung. So lupé rana lumílo ngulu Mising cinema kídí sé supak lopé sin nguluké ilíng gílíné dek bojérungko dung, nguluké actor actress ilíné ba lagile abu partpé ilíné dung, ané partpé ilíné dung. Kintu ilíng gílíné bojérungko dung, kintu idaggom sin ngulu jeneke mola ipénamé madak sin ba ngulu oinung, upak lupé lumílo ngulu India sokmé lupé lumílo Bollywood ba rumpa South Indian film kídí dém kai ngulu dekkoi pis porila dung. Assamese industry ém sin kanggom sin ngulu buluk lédulo sin milima. Émdaggom sin ngulu supak réngam sé ajjouko kair mairsula, cinema kídí sé aru ajjouko aidungku nam pirak. So, aima émna lumílo supak nguluké interested ako nguluké producer ké komna dung. Cinema kídí sé ilíng gílíng kídí dém support né kamabidung. Sékai ngo 10 lakh ko biyé, sékai 20 lakh ko biyé émgela hahokla cinema produce né kamang. To ngulu to Miro cinema so bojérungko duggola, séko produce moyéyé émna duggong duggola ngulu last do tinjon ko mapanam pikang, jagai jagai lo ajjouko mind game sin khelai parong. So édémpé ngulu Sivasagar lo producer ko langka, Dibrugarh lo producer ko langka, Jonai tok langka, to édémpé tinjon do milai gela, édé sin pumala ayu kosto kokki collect né poisangém sin molíkgela Miro cinema sém lalento. Kamang, édém pikolo nguluk cinema moné kídí sé sin ba okko kídí sé sin ak dírbím léngkanyé né amik dírbím cinema léngkanyé do sin confuse la kisuman cinema aipé moléné sin molamang. So édé problem kídí dé dung, odokké bojérungkoi dung, ngo odokkoi le ngo to isang dung, cinema aru bulung ombung topic dém bitung as a producer émna, producer ngo to producer mang, kintu as a Miro cinema sém jeneke ngo management itung, gutei cinema sém kapé alinu paka gutei production design dém ngo itung ai, so édé malot dém ajjouko ngo lumdudung, je cinema kídí sé aru aipé lagidak, sehetu nguluk Miro cinema sin upak bojérungko nguluk upak expert kamílo so inyé dekko bhul lenyé, kisuman khetro do aram pipanama, aram pipanama. So ngulu je bojérungko kinmang, ba nguluk director kídí sin bojérungko hikisugel komang. So okodém parudan mé cinema do léngkanpé émna madu. So édé problem kídí do. So ngulum expert ko lagi, bujainé ko lagi. Édé expert kídí kamílo, ngulum luyirko lumílo, nguluk cinema kídí sin aidanna madu. So ngok lupénam dém malot dém ajjouko luto, kapéi tatton kinma. Kintu nguluk Mising cinema kídí sim aru pai mada, aru aipé lagidak, réngam so nguluk Mising film industry so sin, jeneke supak South Indian films kídí dé, South Indian cinema kídí dé, gutei Bollywood ém dokhol bomdung. Supak South Indian cinema bojeko income dung, collection boje dung, 100 crore ko khoros imílo buluké 1200 crore ko lendak, 1000 crore ko lendak, lupé lumílo KGF, Bahubali, supak asopé Pathaan akou comeback dung, supak lékko yakok kilíkbitéi. 37 lakhs ko réngam ayang kokki ngulu cinema sé ngulu collect ilato, aru ngulu juntu budget, juntu net collection, net collection na ngulu juntu budget khoros itungai, édé ngulu poisangém palatuku, producer ngulu bilatlatuku. So, édé ki réngamém appílopé asin asé lékdung, thank you, sémpé ayala dula, aru Mising cinema kídí sém aru kapé imílo aiyén, nguluké expert é dung, bulu luyirko luipé. So, ngulu ajjouko problem dém, ngok ménam dém lubito, so, saipé. Thank you. Mising cinema sé ngoluk audio visual system kídí sé réngam ayang kídídém pamanamé appíng Asomlok যিবিলাক কৰ্মীয়ে কাম কৰি আছে, আৰু appíng Asomlok aire kídídém gerpa du. Dok légangé ngok malap sé ager so Mising organization kídídé, ngoluk Dírbí Kébang dung, TMPK dung, Mímag Kébang dung, Agom Kébang dung, Bane Kébang dung. Ngoluk Mising organization kídídé, bikheke TMPK dé, kapé imulo ngolu sé ngoluk culture sém, ngoluk arang olo mamapé rashtriyo porjayot, international porjaylopé, kapé imulo gíbo lané nok asin dé kam madang, ba bulu kapiné role play la iyé émna nok asin dé madang, je édém sin ajoko lusato émna, lutomto émna lupa. Ngoluk Mising réngam so tu bojerungko ngolukké sémpé mímag monné réngam sém kasi mosné bojerungko ngolukké supalapé ludana longla satta sotangko dung, sota bojai dupangko dung. So, bulu lenna ludung Takam Mising Porin Kébang, so bulu ngoluk Mising film industry pé dírbí sém bomyapé okokom ibola dang, édé malang sir. Ngo okoro meluin, ngoluk jihetu Takam Mising Porin Kébang gutei réngam sok doyingém kasemo sudak. Odok sin angu angupé Dírbí Kébang dung, Bane Kébang dung, Mising Agom Kébang dung, MAA artist dung, supak supak actor actress légangé MAA artist dung, MAA dung, arokke TMMK dung, so appí dé aíké agerém gerdo bhag bhagpé, supak actor actress kídíyé sin, supak sin eta commercial ageré, supak sekai film ko modung, produce dung, ba bí eta commercial line, jodi ko poisa collection du sin bí ekko dung. So, sémbulum jodi réngam ba sémpé ngoluk onggothon kídíyé jodi ibola imulo. Ibola mane, kadang mane ngolu dona, jihetu supak Bollywood kídíyé ngolu dém sin tu ngo lulenna lupai, jeneke film industry kídíyé ba producer ba director jeneke cinema kídí lalen do. Odo ako onggothon ko ba okoko lagimang, kintu ngoluk Mising réngam sé supak lagido, jihetu ngoluk Mising film industry sé ajoko oko gersangdo, agote tu bojerungko cinema gertungai, édémpéi gertungai, supak akou ngoluk réngam sé sin tu mangkabo, South Indian lok fighting kídíngém ba action kídí démpé kapungpé ngolu ilai émna. Ba ngoluké nipa lagidag émnamko mangkabo. So sémbulu pimulo ngolu jihetu Mising Autonomous Council dung, sorkar lokké poisangém ngolu angulupé lagela aíyé gersuda. So bulu sin ngolu jodi Mising Autonomous Council lokké poisako lalenna ba produce la sémpé cinema kídí ibomulo ba bulukkolo eta fund ko kamulo je ngolu film industry lo édíko ngolu khoros biyé. So seko seko aíné cinema ko idag sin ba aíné script ko dumulo ngolum submit la ngolu édém iboyé émulo édémpé aipé mépobonam doyingé, aru ngolu Miro cinema sok légangé ngolu Mising Autonomous Council lo sin ngolu application bika, kintu agerdé ajok dupaka, jihetu official ageré, ngolu akou cinema do bojerungko lomna agerdém gerpané bika. So édémpila buluk juntu ngolu métagai édém ngolu patomang, kintu ngolu কি ধৰণৰ সহযোগিতা বিচাৰিছে? সহযোগিতাটো দিম বুলিয়েই মাতিছে ইয়ালৈ। যেনে টেকনিকেল ৱৰ্কশ্বপ, এক্টিং হয়, ডাইৰেকশ্যনৰ, প্ৰডিউচাৰ, ডিঅ'পি। আৰু চিনেমা এখন বনাবলৈ বা ভিডিঅ' এলবাম বনাবলৈ গাইডলাইনছ বা দৰকাৰ থাকে, দৰকাৰ মানে কি ধৰণে এইটো বনাব লাগে, যদি এইটো মিচিং চিনেমা হয়, মিচিঙৰ কি এলিমেণ্টছ তাত থাকিব লাগে, কেনেকৈ থাকিব লাগে, সেই বিষয়ে আপুনি কিবা জাতীয় সংগঠনৰ তাতে কিবা গাইডলাইনছৰ প্ৰয়োজন বোধ কৰে নে নকৰে? তৃতীয়, ডিষ্ট্ৰিবিউশ্যন চিষ্টেমটো মিচিং চিনেমা বা ভিডিঅ' ফিল্ম মেকাৰ্ছক প্ৰয়োজন আছে নে নাই? চতুৰ্থ, চিনেমা হলৰ প্ৰয়োজন আছে নে নাই, নে আৰু জংগ জংগ বাবলা লংকা না দৈ? এই চাৰিটা পইণ্টৰ ভিতৰত আপুনি এই চাৰিটাৰ কাৰণে জাতীয় সংগঠনক কি এপিল কৰিব বিচাৰে? 1 নম্বৰ কথা, এক্টিং, ডাইৰেকশ্যন, চিনেমেটোগ্ৰাফি, কৰিঅগ্ৰাফি, গোটেইবিলাকৰ ৱৰ্কশ্বপ জাতীয় সংগঠন বা মিচিং অট'নমাছ কাউন্সিলে আপোনাক সহায় কৰাটো আপুনি বিচাৰে নেকি? ওৱান। 2 নম্বৰ, এটা বিশেষ গাইডলাইনছৰ প্ৰয়োজন আছে নে নাই? যোনে তোনে যি টি চিনেমা বনাব পাৰাটো বিচাৰে নে এটা গাইডলাইনছ থকাটো বিচাৰে? আৰু 3 নম্বৰ, ডিষ্ট্ৰিবিউশ্যন চিষ্টেম, যেনেকে বলিউডত হয়, আজি অসমীয়া ফিল্ম ইণ্ডাষ্ট্ৰী আৰম্ভ হৈছে। আৰু 4 নম্বৰটো মই ক'লোঁ, চিনেমা হলৰ প্ৰয়োজন আছেনে নাই? Binod Kumbang sirké lunam agom purang ngom alai gutungai, stage salam gutak, bisarak pisoto mitpan nikto, so sir bí talli nikto aikang. First, okodok, juntu Mising Autonomous Council lokké ba sémpé hongothon kídíso, ngolu Mising hongothon kídíso, sohai lagidang. Édém tu lukabong, je ngolu airupé édém ngolu ménamko kadung, ngoluké bojérungko poisang kané dung, personally émpé poisang kané dung, pigéla bulu, ngolu Mising cinema kídísé bojéko solima, nangur na, mane produce ilímané. Séko 10 lakhko gutabo pigéla cinema ito. Ngom pun bilalangka émna bí bipayén posond. To édé posond kídídé édémpé posond dupoi, kintu ngolu Mising Autonomous Council ngolu édémpé jodi sohaiko pamílo to aipé édé ngolu Mising cinema gerné, ager gerné kídísé sin aipé mépola cinema lalenyé, aru ngoluké bong, ngolu hongothon kídísé aru sémpé ngoluk Miro cinemasok sohai ma émna lumang, kintu aru ngolu bojéko sohai médak, édé sohai kídídém pamílo, ngolu Mising cinema kídísé aipé lenyé émna ngo médak. Odokké second juntu questioném tadung, je guideline dém. Je ngolu Mising cinema kídísé aipé lenpé kapiné guidelineko lagiyén. Ba okoko guidelinekí ngolu Mising cinema kídídém lalen payén. Dok doyidém ngo aipé mépotungai. So silo ek mah agoipé, ek dui mah agoipé ngoluké Mising Censor Board ako lalendungai, Binod Kumar kai bulu ilenbodungai. So, édé ageré édé super lupoying gítéladung, kintu aipé okolai imanam dung, ngolu kapadung je édém control boardpé imílo aiyéné, censor board imílo aiyéné, odok asoko conflict dé kala, hoito ngolupé Miro cinema sémsin je ngolu édémpé ipamné matoi, kintu itom édémpé jeneke cinema lalen aru édémpé lalenlang ngolu ito, sodok légangé ménying poyo, ngolu Miro cinema dé okko do. Kintu édé ager dé aipé lagidak, ngolu cinema kídísé, jehetu sékai madung é, kare kai camera kékígéla cinema dém lalendo ba, pimugo ma iyé, dialogue dém ba dubbing kídídém aiyé, imapé édémpé lalendung. Édé cinema dém, édé video dém kanggéla koinung tani ngolum yirkadang. Mising cinema sémpé idang, ba dubbing kídí sémpé idang, question quality kamang, okko aipé germa émna. So, odok légangé ainé guidelineko lagidak, jehetu gersadungai, édém ngolu ngokké sin requestko dung, édé ager dém, édé board dém, lamdan na igéla, jate gutei jiman bosor do cinema lendak, édém appídém censor ila ba control la, ainé cinema kídídém jate Rangamara so léngkando, odokké gutei India ra sopé ba édémpé award lo méliknam ager, mane édé ager kídídém germílo aipé mé émna médung. Odok 4 number juntu question dok answer dé, 3 number, je okko kuna 3 number dé, mitpando. Cinema hall dém. Édém tu okkomna luyébong. Cinema hall dém tu appí aipé lagidak. Ngolu udu ko jonggo jonggola, dolu dolulo pandal mola, ansu do taniyém tenmogéla cinemaém léngkanyén. Cinema hallko kamílo tu aipé aidak. Odokké ngo kinmadak. Apun jagalo tu cinema hall lo dekhai, cinema hallko modern géla dekhai gomsin édíko poisa lenmayé, jehetu ngoluk Mising cinema gutei mah do duta tintako lendak, lubang bosor do hai lenmílo 5-6 tangko lendak, aru kintu gutei cinema hall do solimayé, kintu ngokké ménamko, as a ngo juntu feel ba ngok ménam dé, je ngolu bojérungko momang gomsin, at least first time lok légang, eta dutangko mogéla ngolu at least kangkap, mane jeneke supak ngolu Gogamukh so ngoluké center, jeneke ngoluké Mising Autonomous Council office sob gídung ba ngoluk gutei office ager kídí sob gídak. So idak gom ba Jonai édémpé ngoluk Mising area kídído eta dutangko mogéla kangkap lagidak je Mising cinema hall modai mílo aiyéné aimané. So, édémpé ibomna gímílo, ngoluk Mising Autonomous Council loksin revenue ayé, dokké ngoluk Mising cinema kídídé sin, tani dukumsula kangkanampé tedgéla cinema dém lagile eksongkoi biballa bidak gomsin cinema hall do kangkanam tedgéla ngoluk Mising cinema dém Bollywood, Hollywood cinema kídídém kangkanampé Mising cinema sin hall do kapayé émna ngok ménamé dung. ধন্যবাদ ৰঞ্জু। Thank you. Rokkarang sin appíngém asal ekdum sémpé gíkumsula ngoluk seminar hall so gíkumsula agom kídísém tadnam légangé aipé.